Ah, jadi guys, sebelum mau pigi, ini sebelum mo OTW torang dua bajalang, aduh, tapi tangan kerja dulu. Aduh. Jadi ini torang ada. Kong berat skali kok timbangan ini? Mentok berapa dia berat ini? Iya. Iya, saya sangat kuat. Ini guys. Aduh, duh, duh. Tangan. Terserah, senyamannya Anda aja taruh di mana. Ini semua. Iyo. Ya no. Mana lagi? Kong ngoni tau torang orang Sulawesi Utara samo kaya deng kelapa ini, Joy, Joy. Karena harga kelapa nae. Ya no. Ah, no, no. Aduh, kamu, saya tidak akan menggaji kamu kalau kerjanya modelan kayak gini. Lia, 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 lia tuh, berapa? Tuh, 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 tuh. 40. 40 tuh. Aduh, duh, ya, ya. Sudah, kita lama sekali ambe apa? Satu deh. Rokok juga. Ini GC. Huh, rokok empat ya, Surya. Yang nda ada. Oke, utama ambe Surya tapi kok mau. Kalau yang Surya ambil apa? Apa itu rokok Surya, rokok itu deng Surya cuma. Mana pisau? Wah, hari lain une. Atau mo buka ini Vence? Atau nda? Masih mo buka ini gudang? Masih. Maksud masih mo jemur lagi ini atau nda? Tahu saya sebelah apa no? Apa itu? Eh, hah? Iyo, iyo. Ini satu lagi boleh masuk situ. Kita baru-baru udah mau bakar kalau ini dia. Satu kali kita pangge, cong ana lia sini ni model karong ini. Ceo sini. Guys, ini cuma modal Anda jemur ini guys, so jadi doi e. Iya. Bikin orang brand ada body. Jemur itu. Ini masih ada yang bagus. Cuma modal Anda jemur ini. Bang. Rokok nih. Eh, si Tra. Abis ini kita so mo OTW guys. Mo bajalang di akang. Oke.